Neli Duar Bagori alam si non ningje dampo. Lasi Duar Bagori along monit atum ningje, naham abangke chingnek tame me Duar Bagori along ke development akam keklem athai si kavelo po. Sitame neli theklonglo, ye social media chatai along, BJP atum debate lo pote, ba WhatsApp along pinene pote, alanglitum ke jongdam konatlo pote, isi abangke KGBV school si jongdamji, isi abangke Adivasi Higher Secondary School alam si jongdamji, isi abangke Eklavya school si langdamji, isi abangke Netaji Subhash Chandra Bose High School alam si latum jongdam da. Sitame labangke central scheme. Si central scheme lo pusi labangke badu a-government le do sitame lake klem nangpo, central atum konatma backward adim ke lahai ke bipon lo. Lasi lahai abangke development lo, council pen development akam nangkeklempo jongdam un-e. Lasi non ilitum 30 department Karbi Anglong along pen kopilo nangkeklem? Labangsi ilitum non langdam nangpo. Non ilitum langdam nangpo pute ka dolo Duar Bagori along konatlo? Pini Karbi Anglong CM damthlu damthlu kepachobei dam adim pini alikik longlo ma? Tovar mesen lo ma hoda? Kejun alang longlo ma? Me tanglo ma hoda? Karbi Anglong along ilitum hala constituency ka kaprek kaprek 25 constituency dolang, Duar Bagori pen badet ta halatum ta lason lo. Lasi Duar Bagori along abangke aphong tin ha ASDC ahut adin pen sitame CPDMDK atovar abangke lake highlight lo kaita, election aphrang aphrang lo pote, je CPDMDK atovar bonaiji pusi laso alam abangke chethanthanpo. Lapenke hemprek alam ta chethan ipo, 244A alam ta chethan ipo. Lasi laso 244A alam pen lapenke CPDMDK atovar si Duar Bagori along ke main ke focus i, je Karbi adak Duar Bagori arat aphan ipalulu. Sitame non ilitum langdam me Duar Bagori along chot pu kalilo, Karbi Anglong along ta toklang thek nangji, quality education pusi keningje damdam, sitame do-ongdung LP school non pave tanglo, immigration kri laplo. Lason thakthak si high school sitame adhek pen kepave dolo. Lasi kachingthur po mo abangke Duar Bagori chot kali. Team Karbi Anglong atum along abangke totally hala average pen langdam pote zero pule jongdamdet ta hinone. Pini Duar Bagori along nangkeklem kachipindak ke JJM alang penta BJP atum chipindaklo. Te pini JJM alang ta late central scheme, council pen a-scheme kali lake. Kisuman atum pu tahai, angsong ta BJP lo apot BJP pen nangpilo apot. Lake pini hadak BJP ruling a-state kali, itum sitame kelongji a-right do. Laso apotsi pini alangtum dak ke chipudunlok tete, je netum si keklemlo po. Lasi pini Duar Bagori along JJM alang sitame konatsi ahokpet pen keklem kepamesen ke theklong ilitum, theklongle. Lasi development ta ladak abangke alangtum angbong si keklem kedam ta abangphutin ta vorek pen maino kecheplang, maino cheplang kangtung tum tepi. Pini CM ta maino nangcheplanglo, lapenke Momo Momin ta maino nangcheplanglo, lapenke Richard Tokbi mata maino cheplanglo. Ta ahokpet keklem kololo ne, labangke rat atum si mongsai po. Non la Assam Mala pu atovar ta nisi kevanlo pu Momin ta chikrong. Ako Richard ta chikrong, CM ta chikrong. Ante kolo manglo ante ahokpet keklem abangke. Sitame akam abang pini arni ta nangchengchelang. Aphong aphong meeting ta order do-etlo, sanction etlo, pangchengpo pusi. Ha komantu ne chiklo jon phli jon pho aphrang aphrang meeting ta pini arni ta laso alam ta ningjebomlang. Je pangchengpo. Ponsi sanction etlo. Ponsi ladak kethanponbomlang. Lasi Duar Bagori along, non Dolamara along sitame four way nangleji pu alam. Lake imang ke iman alam dam abangke. Pini four way alam abang badelo. Pini Dolamara along, Mala Sena atovar koson ma, Ashram nat kedam atovar koson ma, Hanboka nat kedam atovar koson ma, Diring nat kedam atovar koson ma, Prem Kro nat kedam atovar koson ma, Langthoi Thepi nat kedam atovar koson ma, lahai ako ha kekang dong nat kedam atovar koson ma, Arlong Chu nat kedam atovar koson ma, lahai si ilitum langdam nangji, lahai dak pen langdamlo te pini halatum abang ke amang tong keningje ne, abang rong tong ningje ne, chinine det titi kepacho bai thuong ma la. Duar Bagori ai, MLA ta, Karbi Anglong CEM ta, alangtum chini abang avedetlo. Abang reng tong ningje ne, ne apharlo tong ningje ne, develop piklo, development akam klemlo pu. Seta me alanglitum je chi visit damde pin. Damde pin pensi hadak dopo, development lo pu alanglitum abang ke guarantee pi. Pini hemso ketangte ko-an lone, alanglitum aphai chendunde. Laso apotsi pini Duar Bagori along kachingthur dopiklo pu keningje to lake, kemanghu atum si keningje chot. Ahokpet pen abang ke, ahem thikup pen amatsi, tovar alek buk lek buk, tovar gari damno, motorcycle damvekno, pinpin adim ta dolo. Seta me lahai atum theklongdet ma? Ma Duar Bagori along keja BJP leader atum amek avedet ma ante? Anung thonglam ma, alam avedet ma? Pini keningjeji aphan alam avedetlo ma? Ba hala abang chethan seta me ano kangthong pen arjudun long avedet ma? Ma latum amek charpak pluk seta me amek apohor abang, atur abang hala tovar khingno pu thekdam longledet ma? Lasi pini dolong kave ko-an lone, kesung monit atum. Tovar kave ko-an lone kesung. Tera pung bor pung kedam atovar Dolamara pen mesenlo pu kethan. Lake kemanghu kethan tap mate. Laso apotsi pini Duar Bagori ai kachingthur dopiklo pu keningje atum abang ke, kemanghu atum si keningje. Pen jongsi ahokpet development ladak do pute, nangthan ponpo, konatsi tovar khingno ma, konatsi dolong kave ma, konatsi me kave ma, konatsi se kechelang adim kave ma, konatsi school ketangtelang ma, konatsi lang ketangtelang ma, angton pen nangthan pon lapo. Lasi lahai inut banghini atum, je Tuliram achamcha, Richard achamcha atum si Duar Bagori develop piklo pu keningje ret chot abang ke kam rore. Lasi Duar Bagori along BJP kekroi arat atum aphan an seta me, ba rong aso atum an seta me, lahai abang ke ave apot ke ave pu nangji, do apot do pu nangji. Lasi pini Duar Bagori along kachingthur amo keklempo abang ke, ladak abang ke, development keklem adim si kavelo pu kisuman atum keningje abang ke, lake kaningje atum ta chitherak chat nangji pu si neli jongdamlo. Lapen ke ladak monit atum akejoi pen sang pilo tangho, Orunodoi pilo tangho, PMAY hem pilo tangho pu. Ilitum ke ante bahut kejokjedet seta me lahai ration card tangho, ahemso ke ineta lake central scheme lo, lake longvekpo. Bahut jokvek nangji pu kali lake. Lake Congress atum ta longpo, APHLC atum ta longpo, AICC atum ta longpo, CPIM atum ta longpo. Lake BJP atum ta longchotji pu kali. Tebon seta me itum aphan nangkachak ipilo. Hemprek pen si nangkachak bonte. Pini kopi pulo ante, Tuliram Ronghang along along keningje, hemprek amen pen ke politics pathu nangne, hemprek amen pen abang ke politics pathu nangne pu kaningje. Pen kedamtang 1986 asa amomen ason ke, je ingthur nangnelo pu kopi pulo ante alangtum kangthur ke. Lasi alanglitum si dhorom alam, Bible alam ta alanglitum si keningje dam. Along along meeting ta kipu damji abang ke, kejong damji abang ke konat aphan lo pute, na lahai nangdaivarji abang ke APHLC aphan. Lasi lahai keklem kedam kechok kechokche, pini Duar Bagori chingthur piklo tangho, BJP atum keklem mesenlo pu kejongdun atum an abang ke la abang ke pirthe morni sivir det sitame chok pu kematha atum si, pini BJP atum keklem mesen, lapen Duar Bagori chingthur olo pu kejongdun chotji. Sitame ongdung kebujidet atum abang ke Duar Bagori chingthur thelang, pen BJP atum keklem hingno pusi jongdunji. La-an neli lam than chengton ke ulo, kardom.